هەر ڕووڵە. خۆش بی. خۆش. ت کیت، ناوت چەسە؟ محمد. محمد. کوڕ کیت؟ حسین. ها، حسین. حسین باوگدا؟ ئا. باوگ چەنە تی بیە دیمەسەی. یە خۆی ماشەڵا. ئەی ت ناوت چەس؟ مستەفا. مستەفا؟ ئا. ت کوڕ کیت؟ کوڕ حسینم. ئەم کوڕ حسینی؟ ئا. ئا، ئەی ت ناوت چەس؟ یوسف. یوسف. ناو باوگت چەس؟ صالح. صالح. ئا، ت کوڕە صالحی؟ ئا. خدا مساعدەدان بکات، انشاءالله یا ربی خوشحال بیم. ڕووڵە. ئا، چکلێت، چکلێت. شیرینیە. ئا، بووە، بووە. ئشم ڕووڵە، ماڵ ئەلیاس، ئەلیاس باوگ مەهدی ها کام لا؟ ها ئەولا. ها کا؟ ها ئەولا. ها ئەولا؟ ئا. ئیسە ها لە ماڵ؟ ئا، ئا. ئا، یەڵا، بنیشنە خێر. وەش، وەش، وەش. ئا، وە ڕاست نەپرسیم لەیدان. تا هەید لە سەف چەن ئیسە؟ من 5م. 5، ئەی ت؟ من 6. ئەی ت؟ 5. یعنی 5، 6، 5. ئا. لای خۆم 5، 6، 7. یەڵا، مشکلە نیە، ڕووڵە، بنیشنە خێر. وەش.